Pemirsa, kada hanya di SD Negeri Sungai Miai 8 didapati ada ruangan nang rusak, namun didapati pula kerusakan bangunan di SD Negeri Alalak Tengah 2 Banjarmasin Utara. Bahkan peserta didik di SD Negeri Alalak Tengah 2 Banjarmasin ini, wayah melaksanakan upacara bendera maupun kegiatan olahraga, terpaksa harus meminjam halaman rumah warga atau halaman masjid nang jaraknya kada jauh dari sekolah. Dinas Pendidikan Banjarmasin menjadi ujung tombak dalam meningkatkan kualitas pendidikan di Kota Seribu Sungai ini, karena kada hanya di SD Negeri Sungai Miai 8, Jalan Sungai Miai Dalam, Banjarmasin Utara didapati ada ruangan yang rusak, namun didapati pula di SD Negeri Alalak Tengah 2, Banjarmasin Utara, nang keduanya berada di kawasan padat penduduk. Bahkan peserta didik di SD Negeri Alalak Tengah 2, Banjarmasin, nang berada di Jalan Alalak Tengah ini, wayah melaksanakan upacara bendera maupun kegiatan olahraga, terpaksa harus meminjam halaman rumah warga atau halaman masjid nang jaraknya kada jauh dari sekolah tersebut. Kepala SD Negeri Alalak Tengah 2, Banjarmasin, Said, wayah ditakuni Prima TV, besukan Selasa, 9 Agustus 2022, mengaku, sejak dirinya menjabat sebagai kepala sekolah pada Maret 2022 lalu, kondisi sekolah terlihat banyak atap-atap wan dinding ruangan kelas siswa nang mulai jebol. Menurut Said, usulan perbaikan pun sudah pernah dilakukan ke Dinas Pendidikan, namun masih belum ada tanggapan. Yang mulai ada rusak-rusaknya nih, Pak? Ada rusaknya ini ya, karena kita orang baru itu sini nggak tahu persis. Yang jelasnya kan itu dipindah sini dari Maret 2022 ini kan. Cuma ditanyakan dengan guru-guru yang lainnya sudah lama, dan para guru-guru di sini sangat merindukan seperti sekolah yang lainnya itu, nah, mengalami perubahan. Selama pian masuk di sini, nah, mungkin apa hal yang pian lihat bedahulu nih yang kayak dirasa ini harus segera dibaiki atau dibenahi gitu, Pak? Hampir seluruhannya. Mau dibenahi tuh hampir seluruhnya. Dan kita setelah melihat, itu pernah jalan-jalan sore di sinilah, sebelum ditugaskan. Oh, ini kayak sekolahan desa aja ini. Kandangnya, lantainya, kemudian atap plafonnya, kita lihat dalam kelas itu ada kawat yang agak bolong. Wah, parah sekali ini kalau untuk daerah kotamadya. Tapi sebelumnya sempat ada usulan kah, Pak? Usulan untuk pembenahan atau apa ke Disdik sendiri, Pak? Sudah ada. Cuma untuk sampai saat ini belum mana lagi, nah. Mungkin belum giliran kami, kan. Sementara itu, Wahyudi Hidayat, salah seorang guru, berharap Dinas Pendidikan Banjarmasin paling kada menanggapi keluhan halaman sekolah nang kada memadai ini. Guru nang mengajar sejak tahun 2018 ini pun menyatakan, sekolah selawas ini kebingungan bila ingin melaksanakan berbagai kegiatan, khususnya wayah melaksanakan upacara bendera saban hari Senin, lantaran halaman sekolah ini jua sekaligus sebagai halaman wan jalanan umum warga di sekitar. Ini selain adanya keluhan kerusakan, nah, mungkin untuk halaman sendiri nih kan ulun lihat tadi lalu lalang orang berkendaraan nih. Campur. Nah, mungkin kayak apa untuk aktivitas bubuhan siswa nih, handak olahraga atau main atau upacara? Amunnya itu tuh kan misalkan olahraga, kami kan lapangan nih kada memungkinkan lo. Kami ke lain, misalkan ada masjid sana, kami minta minjam lapangan. Misalkan olahraga di kada memungkinkan, kami dalam kelas. Kalau upacara? Kalau upacara itu tetap halaman, tapi campur dengan masyarakat kena jalannya. Jadi ini setiap hari mau kada mau dibuka ya gerbang di muka tuh untuk itu kada bergerbang lagi, langsung dah. Langsung dah. Langsung masuk kampung. Oh, iya. Nah, mungkin harapannya kayak apa? Perlu kah mungkin ada pemagaran sebagai pembatas lah, paling kada, supaya siswa tuh aman? Kami itu mau pang kayak itu. Masalahnya kan kada tercampur dengan warga loh. Kami aktivitas dari sekolahan kada tercampur dengan aktivitas dari warga gitu, nah. Jadi kami upacara, kami manukan, misalnya olahraga, kada tercampur dengan masyarakat gitu. Iya. Wahyudi Hidayat berharap Dinas Pendidikan membangunkan pagar pembatas antara halaman sekolah dengan jalan umum, supaya berbagai kegiatan kada mengganggu pengguna jalan lainnya.